के देख के बुढ़वा फनाए हो, आ केतना छैला मर गइले झुलनिया तर दबाए हो, केतना छैला मर गइले झुलनिया तर दबाए हो। अब का बताई भइया लोग, हमार फुलगेना के याद आवत है। अब फुलगेना बिना हम ना रह पाइब। अब फुलगेना के याद में ई गाना हम गाई देत हई, अब सुन लेव सब जने। कि यारा रा मेरी जान है फुलगेना, तेरे पे कुर्बान फुलगेना, रह ना पाइबे तुहसे दूर हम। अरे कल्लू, तू यहाँ गाना बजाना में लाग हो, हियाँ रूस और जापान में 14-15 साल के लड़के अपने पैरों पे खड़ा होइ जात हैं। इतना पीछे हैं ससुरे। हमरे हियाँ तो साल डेढ़ साल के लड़िका अपने पैर पे खड़ा होइ जात है। अरे, हमरे कहे का मतलब, वह जल्दी सफल होइ जात हैं। आ तैं घोंचुए रहबे जिंदगी भर। आ देखो, आ सफल मटर आ पनीर आ खोआ अगर होइ जाबो, आ त धइके घोंट दीहैं घोंटे वाले। आ होइ जाई जिंदगिया बेकार तोहार। हियाँ चिंता मार डारत है कि मूँड़े के सब बार झर जात है, आ तुहें देश और दुनिया मार डारत है। अरे, बार नाई झरी तो और का होई? आ जब कौनो लड़की अगर देखबो, आ मूड़े पे ऐसे-ऐसे हाथ फेरबो, आ तब बार नाई झरी तोहार तो का होई? अरे, बार झारे खरती होत है, आ झटके खरती होत है, आ तो तोहार करेजा काहे फाटत है, आय? आ लगता है औरत जात से मार खा के ही इश्क का बुखार शांत होगा। आ कल्लू भयवा, आ सरकारी योजना जैसन होत हीं लड़की, आ जेका जरूरत होत है, ओका नाई मिलती। आ सही कहो बड़के बप्पा, इतना सिफारिश किहन, इतना रोना रोएन, तबो हम्मै गोल-गोल घुमावत ही। आ कुल कइ के आजमा चुके ना, तो हम तो कहित है एक दाई धमकी दे के देख। आ धमकी देहे रहन बड़के बप्पा। अच्छा? अरे अच्छा नाई घंटा, हम कहन कि हम जहर खाइ लेबै। आ तब? आ तब का, कहिस खाए नाई लेते हो। आ तू ओकरे पीछे मर मुराइ जाबो, आ एक्कै ठू जिंदगी मिली है, उहो काली कलूटी, उहो गंवाइ देबो। आ बड़के बप्पा, जिंदगी झंड है, फिर भी घमंड है। अरे केकर? अरे इहै कि जेकर शादी बियाह नाई होत है, ऊ अपने जीवन में सबसे ज्यादा सफल रहत है। हाँ, ई बात तो है। अब विवाहित जीवन इस तरह है ना, अब बिजली के दुई तार जैसा है। और अगर सही जुड़ गवा, तो जान लो उजाले उजाला जिंदगी में है। और अगर गलत जुड़ गवा, तो धमाका ही धमाका है जिंदगी में। अरे, कहाँ मर गयो हो? आ देखो, ई हमरे जीवन का सच्चाई है। अरे आइ गएन, आइ गएन। आ हमरन का जोड़ी देखत हो, आ जैसे मंगल ग्रह और बुध, आ दोनों आपस में टकराइ जाएँ, उतना युद्ध नाई होई, जितना हमरे दोनों जने के बीच में छिड़ी रहत है। आ पाइ जान, जानवे निकाल ले। अरे बड़के बप्पा, आ तोहरा ही दू जने के दंगल देख के हम पाछे हट जाइत है। आ नाई तो बियाहे का लाइन लागत लाइन। अरे करिया भले है हम, आ काबिलियत में कौनो कसर नाई रखित है। आ 150-200 बरदेखा लोग तो रोजे आवत जाथिन। अरे 1000-2000 तो होइ जात होई कल्लू रोज के, हम तो जानत हई। आ इतना हल्का फुल्का काहे बतावत हो तू? हम तो देखे रहन 2000-4000 आवत हिन एक दिन में। अरे नाई बड़के बप्पा, उतना ज्यादा होइ जात बा, 150-200 आवत हिन। अरे ससुर, अब पानी पियाओ, घर में बिस्कुट होई कि नाई होई? आ 150-200 इनके बरदेखा आवत हैं। आ कुकुरो बिलार तुहे ना पूछी। अच्छा कल्लू चलित है, आ तोहरे बड़की अम्मा आज कटहरे के सब्जी बनावे के लौलियान हैं, लल्लान हैं खाए बिना वै। अरे तू बड़के बप्पा, इहै गुलामी करबो तुअन के, आ इहै करत तोहार जिंदगी बीत जाई। आ एक ठी कहावत है ए भइया, आ कहिन नाऊ भाई, नाऊ भाई, मुड़ो म कै बार? कहिन अब्बे अगवा गिरबे करी, अब्बे देख्यो। आ कहूँ जइहे नाई बनवारी, आ इहीं रहब, आ देखब तोहरो। अरे, किसी जमाने में हम भी तुम्हारी तरह हुआ करते थे। अरे, हमरे नाई एकदम करिया करिया? अरे नहीं, बहुत ही स्वाभिमानी हुआ करते थे। अच्छा, फिर? अब फिर का? आ होइ गवा शादी, आ सब कुल होइ ग बर्बाद, सब होइ ग सत्यानाश। अरे, मरि गयो का? हाँ महारानी, मरि गयन। अब मरि गयो तब कैसे बोलत हो? आ सुन्यो, ई हो विवाहित जीवन। साला, कौनो मेरवम छुट्टी नाई है। चली हम, आ चली, लागत है भैंसिया भुखान है। अरे, बड़की अम्मा के तनी सम्मान से नजर से देखा करो। आ जमने पावत हो तौने कहि देत हो, आ मने वो भैंसुआ भुखान है। आ ए भैया, तू आपन देखो, हम मने भैंसिया के कहन है, आ तू समझ गो अपने बड़की अम्मा के। अरे साला, हम तो जानेन हमरे जिंदगी व्यर्थ है, लेकिन शादीशुदो लोग के जिंदगी व्यर्थ है रे भैया। अरे, भूख बड़े तेज लाग है, अब भैंसियो नाई लागत है कि दूध-उध निकाल ली। आ चली बुद्धू काका स मिली, देखी काव करत हइन। अब बैठा हइन, जियत-उअत हइन कि मर-मुराइ गइन बाबू। ए कल्लू, अब तनी चला जाओ तू, अब बुद्धू काका बुलाइन है। अरे साला, ई तो पहले बुलावा है, एकर मतलब कौनो काम जरूरे होई। अरे मम्मी, तू ना जानत हो, हमार कलिहे से मूड़ पिरात बा, आ हम ई सोवा रहन, अब बप्पा आइ न जगाइ दीन है, आ नाई तो हम सोवे रहन। मम्मी, हमार मूड़ पिरात बा, हम नाई जाब। अरे चला जाओ कल्लू, अब बूढ़ पुरनिया हो, कुछ काम धाम होई, देख लियो काव कहत हैं। आ सारू बूढ़ पुरनिया हो, अब बैठ जाइत मड़ई में ओकरे तो मारत ह लाठी लइके। अब बूढ़ पुरनिया हो, हम नाई जाब। अरे भैया कल्लू। आइ गे, आइ गे सार मरे। का हुआ, बोलो। अरे भैया, चलक रहा तनी कप्तानगंज, आ हम सोचेन तनी साइकिलिया लइके चला आओ और ले चलो। अरे बुद्धू काका, हमरे गोड़वा में काँटा गड़ि गे बा, बहुत पिरात बा, हम नाई चलाय पाइब साइकिलिया। अरे दखिनहा, तनी तू ही कहि देओ चला चलत, आ थोड़े काम रहा, अब कुछ जाइत ले आई सामान-उमान, दीपावली आवत बा, खाए पिए के। अरे जा भैया, बूढ़ पुरनिया हो, चला जाओ, अब परेशान उन्हें ना करो, आ ले जाओ, केतना दूर बा, आ जल्दी चलाओ। अरे काम लाग बा सारे के, तो आइके हमार तेल लगावत बा, आ नाई तो हमहीं के मारे खातिर दौड़त है। आ देखो बुद्धू काका, आ एक शर्त पे हम जाब। आ कमन शर्त हो कल्लू? आ 500 रुपया हम्मे दियो, और हमें खातिर पड़ाका और बम और 1 किलो जिलेबी और 1 किलो रसगुल्ला खरीद दियो, आ तब तो हम लइके चलब तुहें। आ तुहें हम 500 रुपया और जिलेबी और रसगुल्ला खरीद देब, आ तो हम सवारी कइके ना चला जाब? हाँ तो ठीक बा, जाओ, चला जाओ, चला जाओ भाई, हम रोके थोड़ी ही, जाओ। ठीक बा तो जाओ, हम तोहरे काम से आए रहन, हम कहन तोहरो कमवा होइ जाई। अब फुलगेना वहीं गई हैं, आ तो ना जाओ भाई, का करे के बा। आय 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 आय, काव कहो, काव कहो? आ बुद्धू काका, काव कहो? हम तुहें ले चलब। अरे मर्दे, हम मजाक किहन, मजाक किहन, हम तुसे मजाक किहन। तुरंत बैठो, आ कप्तानगंज ना, तुहें हम बस्ती तक ले चलब, जहाँ कहबो तहाँ ले चलब। अरे मम्मी, हमार तबीयत नाई खराब रहा, हमार मूड़ नाई पिरात रहा, आ न गोड़ पिरात बा। देखो, देखो, एकदम बढ़िया आई, एकदम बढ़िया आई। मम्मी, हम जात ही लइके बुद्धू काका। अरे पापियस, आ तुहे घुरकावा माई खाए, आ तू अबली बीमार रहो, आ फुलगेना क नाम सुने तो तू सही होइ गयो है। आ आवे, बम्बई से आवे तो तोहर सही करवाई थे इलाज हम, आ तू बिगड़ जात हो। देखियो दखिनहा, केतना चालाक लड़िका तोहार बा, आ केतना होशियार, एकदम बिजली की तरह चलत है, बिजली की तरह। अरे बुद्धू काका, काहे हमरे जिंदगी के पीछे पड़ा हो, हो? हम्मा भगवान काला कलूटा वैसे बना के भेज देइन। आ केउ पूछ लीस तो मान कौन बेजाही बा? आ तुहे नरको में जगह नाई मिली, नरको में। अरे सारे, अब 50 ग्राम का पौआ भरे खाओ, अब बस उठा के पटकब यहीं, आ कोहड़ा यस यहरी वहरी होइ जाई दूनों अलंग। आ तुहे भगवान कहियो सुखी नाई रखिहैं, एका जान लियो, वही मड़ई में मरिन जाबो, कहियो तुम मरिन जाबो। देख कलुआ, आ लइके चला जो काको के, अब बाजार से कुछ ले आओ, झगड़ा लड़ाई ना कर, एका जान ले, ना फिर बहुते मारब। अरे ना, हम ना लइके-वइके जाब, कहूँ पटक दे, टूट-टाट जाइए, गोड़ा तन के टूट-टाट जाइए। हाँ। अरे चलो, फुलगेना से मिलाइ दी तुहे। आ देखो बुद्धू काका, बार-बार फुलगेना का ना घसीटो बीचे में।